اس منڈی وچ تساں کی دنیا نا ہر طرح جانور ملی سکنا ہے، چھوٹے ہنی کے نی تے بڑے تک، سستے ہنی کے نی تے مہنگے تک، بکری ہنی کے نی تے اونٹھاں تک۔ ایہہ چھگا ہے، 8 لاکھ روپے۔ اے مال ڈنگر بیچا جائی رہیا ڈھولاں تے باجیاں نال۔ مال ڈنگر کی نساسو؟ نقصان کیتا نے کوئی؟ منڈی وچ نہ صرف بکرے، سنڈے، کٹے، داند بکی رہے، بلکہ اونٹھ وی بکی رہے۔ ایک سوں ایک خوبصورت اے اونٹھ اور انہاں ساریاں رنگ ایک دوسرے سوں ڈفرنٹ۔ عید قربان نی ہے آمد آمد۔ تے سو اس منڈی وچ دنیا نا ہر طرح جانور آئی رہیا، اور اس منڈی وچ نہ صرف ڈڈیالی عوام آئی رہی اے، بلکہ چکسواری سوں، پلاک سوں، راجدھانی سوں، سہنسے سوں، بلکہ خطۂ پٹھوار سوں عوام آئی رہی اے انہاں جانوراں کی خریدنے واسطے۔ کہہ جا سوں آئے او؟ ہون تکنا ساں، سبھاں سوں خوبصورت اگر داند لگا نا مکی اتھے تے ایہا لگا اے جی۔ اس منڈی وچ تساں کی خوبصورت سوں خوبصورت جانور ملی سکنا، بس تساں نے گوجے وچ ہونے چاہینے پونڈ۔ جتنے زیادہ تساں نے گوجے پونڈ ہوسن، اتنا خوبصورت تساں کی جانور ملسی اے اس منڈی وچوں۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ تساں نی خدمت ایک اور برانڈ نیو ولاگ ہن تے حاضر ہویا۔ امید کرنا تساں سارے ٹھیک ٹھاک ہسو اے، جتھا وی ہسو اپنی زندگی احسن طریقے نال گزارنے ہسو۔ اج نے اگر موسم نی تساں کی اپڈیٹ دیاں تو اج موسم بہت ہی زیادہ تپنا پیا۔ تہ اس تپنے موسم وچ اتھا ہویا ماحول بہت ہی زیادہ گرم، کیاں کہ اتھا لگی ہے منڈی۔ اے ڈڈیال آزاد کشمیر نی سبھاں سوں بڑی منڈی ہے، جیہڑی لگنی ہے زمان چوک، او پار تساں کی مسجد نظر اچھنی ہوسی اے۔ تے بیک سائیڈ پر ہے رٹا چنگی۔ اے منڈی لگنی ہے اس مسجد اور اس چنگی نے سینٹر وچ۔ اس منڈی وچ تساں کی دنیا نا ہر طرح جانور ملی سکنا ہے، چھوٹے ہنی کے نی تے بڑے تک، سستے ہنی کے نی تے مہنگے تک، بکری ہنی کے نی تے اونٹھاں تک۔ جیسا کہ تساں کی پتہ ہی اے عید قربان نی ہے آمد آمد۔ تے سو اس منڈی وچ دنیا نا ہر طرح جانور آئی رہیا، اور اس منڈی وچ نہ صرف ڈڈیالی عوام آئی رہی اے، بلکہ چکسواری سوں، پلاک سوں، راجدھانی سوں، سہنسے سوں، بلکہ خطۂ پٹھوار سوں عوام آئی رہی اے انہاں جانوراں کی خریدنے واسطے۔ اس منڈی وچ تساں کی خوبصورت سوں خوبصورت جانور ملی سکنا، بس تساں نے گوجے وچ ہونے چاہینے پونڈ۔ جتنے زیادہ تساں نے گوجے پونڈ ہوسن، اتنا خوبصورت تساں کی جانور ملسی اے اس منڈی وچوں۔ ظاہر ہے جانور جیہڑے ملنے نا جی، او پونڈاں نے حساباں نال ملنے ہیں۔ اگر گوجے پونڈ ہون ہی نا، جانور کتھوں لبسن اے؟ ایہہ گل ہے استاد جی؟ استاد ہوریں ہاں چ ہاں ملائی گئے جی، ایہہ گل ہے۔ ظاہر ہے گوجے پیسے ہونے چاہینے، تاں ایہہ جانور ملنے ہیں، ویسے جانور ملنے کونی۔ تے باقی جلنے آں منڈی وچ اور سہی چیک کروانے آں اس منڈی نے جانور کہ اس منڈی وچ کہڑے کہڑے جانور آئے ہوئے اور انہاں نے ریٹ کہہ چلی رہے۔ اتھا مال ڈنگر بیچا جائی رہیا ڈھولاں تے باجیاں نال۔ مال ڈنگر کی نساسو؟ نقصان کیتا اے کوئی؟ بہت ہی پیارا جانور اور خوبصورت جانور۔ ماشاءاللہ۔ انٹری مارنے ساتھ ہی اساں کی اتھا ترے ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بکرے نظر اچھے ہیں۔ تے بالکل ایک سائز وچ ہے۔ اے بکرا اساں کی تھوڑا تگڑا نظر آئی رہیا۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بکرے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ کہہ حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ ٹھیک ٹھاک۔ کہہ ناں ہے؟ جی، محمد عظیم۔ کہہ جا سوں؟ بٹھری توں۔ بٹھری سوں؟ جی، جی۔ بکرے آندے نے؟ جی، بکرے آندے۔ کیا عمراں ہیاں انہاں نیاں؟ عمراں نیاں انہاں نیاں دوندے ہی دوندے۔ دوندے؟ جی۔ ترے؟ ترے ہی دوندے۔ تے کہہ ریٹ مل ہے انہاں نا؟ ریٹ انہاں نا یار جناب، ایہہ جی ہے کہ سیل وچ کوئی اگر 1.5 لکھ روپیہ چاہیے، اشارہ دوواں نا۔ دوواں نا؟ جی۔ انہاں دوواں نا؟ دوواں نا۔ تاں اس نا بکھ ہے؟ اس نا بکھ ہے۔ اس نا کیاں بکھ ہے؟ کیا وجہ؟ اس نا بکھ ہے، بس اس نا چیز ہی الگ ہے۔ اس نا کلیاں نا ڈیڑھ ہوسی فیر؟ ہاں، ظاہر ہے۔ اس نا کلیاں ڈیڑھ تے اس نا دوواں نا ڈیڑھ۔ تے کوئی مل شل لگا، کونی لگا؟ جی، مل لگا تقریباً قریب ترین لگا، نہیں وارا پہنچنا۔ نہیں وارا لگا۔ ہاں۔ او آنا پچھا میں بھی لایا۔ ہاں، صحیح بات۔ کتنا لایا سا؟ استاد وی نہ لایا ہوسی۔ نہ لایا سی۔ 50 لایا سی۔ ایہہ لایا سی۔ رہ رہ جی، منہ تکی تے چپیڑ مارنی پینی نا، انہاں منہ تکی چپیڑ ماری ہے۔ آخنے جوڑی دئی اوساں ڈیڑھاں نی، تے اک بکرا جیہڑا کلا ڈیڑھاں نا۔ میں انہاں کی، مہاڑے کول 75 ہزار منگے، 70 ہزار منگیا نے، 55 ہزار روپیہ میں آخیا۔ ٹھیک ہے۔ ٹوٹلی 20 کلو وزن ہے بکرے نا۔ تولیا نے؟ 20 کلو۔ اساں ایاں بکرے چائے تے بھائی ہونے۔ کس طرح؟ کتنا آیا؟ کس طرح؟ ایاں چایا تے پائی اڑا 20 کلو بکرے۔ اس طرح بکرا چان ہی نہیں ہونا۔ میں لوڑا آئی ہتھ لائی چکر دیساں پھر بھائی اس ایگزیکٹلی۔ سو اور کی چیز چائی ہوسی، اس منہ چایا ہوسی، لتاں چائیاں ہوسن۔ نہ، نہ، ایاں۔ بکرا نہیں چان ہونا اس طرح۔ چایا دا پونا۔ لیکن نہیں بھائی، اور خاندانی قصائی ہے۔ اے مالے جم شم لانے رہے نا، تاں۔ خاندانی قصائی ہے۔ خاندانی ہاں۔ قصائی ہے اساں۔ تے انہاں کی پایا، میں کہیا، "بھائی صاحب، 55 ہزار روپیہ چاہیے، بکرا دئی شوڑو۔" کلا؟ کلا کیا کراں، پورے گرائیں کی کھڑاں؟ او جوڑی آخنے پئے نا۔ او انہاں نا ہک چیز پسند ہووے، ہک نال ہور گھنجو، کہہ کراں؟ ایک نال ایک فری۔ مکی خالی گلاں نا جواب دیو۔ تساں کی اک پسند ہووے، اگلے آخن دو گھنجو، دو گھنجو، اک چاہی نی ہووے تے دو کہہ کرو؟ او اس وجہ سے کلے بندے دے ہی نہیں رہے، شادی شدہ کی دے رہے۔ ہیں؟ آنے دو نہیں ہوئی جا قربانی۔ ہاں۔ عوام کافی آئی رہی ہے، بڑے بڑے دوروں اے مال ڈنگر کے لینے واسطے۔ اس منڈی وچ نہ صرف بکرے بکی رہے، بلکہ سنڈے بھی بکی رہے، کٹے بھی بکی رہے۔ اساں پوری منڈی وچ کلا سنڈا تکیا جی، کٹا تکیا جی۔ اے آیا جی اتھا بکنے واسطے۔ استاد جی، کیا حال ہے؟ صحت پاک ٹھیک ہے؟ تپ تاں نہیں زیادہ ہے؟ چھاواں کھلتو، ماڑے آلی تپ ہے۔ اے تساں کی لگنی یا کٹے کی لگنی پئی ہے؟ کٹے کی لگنی پئی ہے۔ اسی بیچنے ساں آندا نے؟ پہلی باری بایا نے منڈی چ۔ اے قربانی اس تے آ۔ کہہ عمر اس؟ دوندا آ۔ کیا ڈیمانڈ اس؟ 3.5۔ کئی جا سوں؟ میرا چھپرا سوں جی۔ کیا ہے پاپا؟ ویسے میں بکنے آلا نا۔ Listen, you are good man. Hi. You're intelligent, hardworking. I live in Kathar, Azad Kashmir background, Dadyal Azad Kashmir, Zila Mirpur. I have three brothers and two sisters. Thank you. اور اللہ تعالیٰ آپ کو مکہ مدینہ نصیب کرے۔ ایک ہی اجازت لیتے ہو سر؟ میں جہاز میں نہیں، مجھے انگلش آتی ہے۔ تھینک یو۔ اور آپ سب خوش باش۔ کوئی داند شاند کننے سے آئے ہو یا بس خالی تکنے سے آئے ہوئے ہیں؟ بس آپ لوگوں سے ملاقات کرنے کے لیے آیا ہوں، بس دعا۔ ہاں، انہاں نی ملاقات ہوئی گئی ہے جی، تے ملاقات کری تے بڑے خوش ہے جی۔ منڈی چ نہ صرف بکرے، سنڈے، کٹے، داند بکی رہے، بلکہ اونٹ بھی بکی رہے۔ اس منڈی وچ ترے اونٹ بھی آئے بکنے سا، ماشاءاللہ، ایک سوں ایک خوبصورت اے اونٹ، اور انہاں ساریاں رنگ ایک دوسرے سوں ڈفرنٹ ہے۔ سینٹر وچ وائٹ کلر وچ تساں کی نظر آئی رہیا ہوسی، ادھر کالا نظر آئی رہیا ہوسی، اور ادھر تساں کی براؤن کلر وچ نظر آئی رہیا ہوسی۔ عوام علاقہ بھی آئی رہیا انہاں کی تکنے واسطے، بڑے بڑے دوروں آئی رہیا جی عوام۔ کئی جا سوں آئے اونٹ تکنے سا؟ فتح جنگ۔ فتح جنگ سوں آئے ہو؟ جی، جی۔ بڑے دوروں آئے چاچا، ساڑے اونٹ تکنے واسطے۔ فتح جنگ سوں آئے۔ پسند آیا؟ کیڑا پسند آیا نے؟ وائٹ آلا؟ پرلا؟ کوئی ماحول بناؤ نا، باہر بیٹھے ہوئے نا، نائک اور۔ بہت ہی خوبصورت اونٹ ہے۔ عوام اگے آئی سی انہیں تکنے واسطے۔ کیا منڈی سکی رہی ہوئی تے بیٹھے ہوئے ہو؟ منڈی تے ہونی، بہنے چاہیے نا چنگے دوستاں کول۔ اونٹ آندے نے؟ جی ہاں۔ کیا عمر ہے اونٹاں نی؟ دوندے۔ دوندے؟ اے کتنی عمرے دوندے لگنے چاچا؟ 5 سالاں۔ 5 سالاں۔ انہاں نے قد کاٹھ اتنے ہی رہسن؟ خوراک دیوا تے اچھے ہو جان۔ اے دوئے لگنے مکی سندری۔ انہاں نے قد کاٹھ ماڑے لئی اتنے ہی ہونے ہیں۔ تے کہہ مل ماشاءاللہ انہاں نے؟ موقع پر۔ موقع پر ہوسی ہے۔ تے ایک سوں ایک خوبصورت جانور بدھا، پوری تساں منڈی پھری چھوڑو، یہ جو خوبصورت جانور تساں کی کدھر بھی نہیں ملنا۔ اے فل وائٹ کلر چ داند ہے، اس توں بیک سائیڈ چٹا اور کالا مکس، ماشاءاللہ بہت خوبصورت جانور اتھا بدھے۔ نہ صرف یہ خوبصورت جانور اتھا بدھے، اس توں تساں پیچھے چلے جاؤ، اس توں ماشاءاللہ ہور خوبصورت داند بدھے جی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جناب، کیا حال ہے؟ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو چاچا؟ اور صحت ٹھیک ہے؟ سب خیر ہے، اپنا سناؤ۔ اللہ نا شکر۔ کوئی داند آندے نے؟ داند اللہ خیر کیتی آندے ہوئے، گھر ہی ہے۔ تے آج سا کل پرسوں نی۔ منڈی کیوں نہیں آندے تساں؟ منڈی جا جا نہیں۔ کیا وجہ؟ اتھے پھیری تے کھڑو تے پھر دو چار دن پٹھے نہیں کھانے، پھر مقصد کوئی نہیں ہونا۔ تساں نے گھر ہی بدھے ہون؟ گھر بدھے تے اسی جانے جان سن۔ کتنے ایک داند آندے نے؟ جی چار۔ چار آندے نے۔ کوئی انہاں بکیا بھی آ کہ نی؟ نہ نہ، چپی لا۔ تے کہہ مل جائی رہیا دانداں نا؟ مل اس ویلے بہت زیادہ ہے، جڑا چنگا او 6.5 وی، 7 وی، 8 وی، 5 وی، 6 وی۔ ایوریج کتھوں شروع ہونی ہے؟ ایوریج 4.5۔ 4.5 سوں۔ کوئی ڈبل ریٹ نہیں ہے جنوں؟ بہت زیادہ ڈبل، اتھا منڈی مہنگا تھا، وہ مہنگا۔ کیونکہ پچھلی باری 2، 2.5 تک شروع ہوئی جانے سن۔ شروع ہونے۔ 2.5 دے اجے بھی لبھی جانے، عام دیسی دے لبھنے۔ دیسی لبھنے۔ تساں دوئے آندے فتح جنگی؟ فتح جنگی آندے جی۔ ذرا او فیر مہنگے ہونے ہی ہے۔ تے رنگ کہہ انہاں نا؟ چٹا ہوسی نا فیر۔ چٹے تے ڈبے۔ اس نا جیہڑا ریٹ ہونا، اس نی چمڑی نے حساب نال ہونا اے۔ ذرا چٹی چمڑی نا ریٹ جیہڑا، او ہائی ہونا اے۔ تے تک ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت تساں کی بہڑا نظر آئی رہیا ہوسی اے، اے وائٹ کلر وچ بہڑا اور اس نے وچ کالے ڈب اے۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اے جانور ہے۔ تے سنگ اس نے ہولے ہولے اور بالکل اصیل ہے، کوئی تراہ کو نی کھائی رہیا۔ اس جگہ تساں کی سارے فتح جنگی داند اور وائٹ کلر چ اے داند ملسن ہے۔ اور ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، ایک سوں ایک خوبصورت جانور تساں کی اتھوں ملسی ہے۔ تے ادا وی تساں داند چیک کرو، ماشاءاللہ، اے وائٹ کلر چ داند ہے۔ بس اس نیاں اگلیاں دو لتاں کالیاں ہیاں اور منہ اپر کالے ڈب ہیں۔ تے ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت اے داند ہے جی۔ اتھا نہ صرف یہ داند ہے، اس توں علاوہ بھی ہور ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت داند ہے۔ اور ایک سوں ایک خوبصورت داند تساں کی اتھا ملسی ہے جی۔ اے ماشاءاللہ دانداں نی تساں جوڑی چیک کرو ہے۔ اے وائٹ کلر وچ داند ہے، انہاں وچ کالے ڈب ہے، اس نے وچ چھوٹے ڈب ہے، تے اس نے وچ بڑے ڈب ہے۔ اور وزن اور قد کاٹھ بھی ماشاءاللہ دونا برابر ہے، سیم ہے۔ بس ریٹاں ہی تھوڑا بہت فرق ہوسی ہے، تے باقی ماشاءاللہ داند بہت ہی پیارے۔ اساں جوں جوں اس توں اگے جاساں نا، تے توں توں اساں کی ہور خوبصورت جانور ملسن ہے۔ اے دو ہی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت داند ہے۔ اے داند باقی دانداں سوں تھوڑا تگڑا ہے، اور اے بالکل وائٹ وچ ہے۔ اے ترے داند اتھا جڑے بدھے، اساں کی بالکل وائٹ ہی ملسن ہے۔ انہاں ہی کالے ڈب اکا دکا آیا۔ نہ صرف اس سائیڈ اے داند بدھے، ادھر وائٹ کلر وچ بدھے، تے ادھر اے کالے ڈبے داند بدھے۔ اس جگہ اساں کافی زیادہ رش نظر آئی رہیا، اور اس جگہ لیلے اور بکرے۔ لیلیاں کی کافی زیادہ گرمی لگنی ہے، انہاں واسطے اتھا چھاواں نا بندوبست کیتا گیا، تے باقی ہے کہ پوری منڈی چ چھاواں نا آلموسٹ ہی بندوبست آیا۔ اجے منڈی تھوڑی تازی تازی لگی ہے، تے جوں جوں پرانی ہوسی نا، تے توں توں اتھا ہور بندوبست کیتا جاسی۔ داند وی نظر آئی رہے ہوسن، تے بکرے وی نظر آئی رہے ہوسن۔ تے لیلے اساں چیک کیتے اس منڈی چ جے گھٹ ہی آئے، او ماڑے ہلے آخریاں دیہاڑیاں چ ہی ہوسن۔ اب کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک۔ صحت ٹھیک ہے؟ شکر الحمدللہ۔ آج کل بہت کم نظر آ رہا ہے، کیا وجہ؟ اج ہن موسم آ گیا۔ پورا ڈیم گھوما، اس بار ملا نہیں ہے تم۔ میں تو اوپر رہنا ہے، ڈیم سے اوپر رہنا ہے۔ اوپر آ گیا ہے؟ آہو۔ پہلے ادھر گندم کاٹتا تھا، نظر آتا تھا۔ آہو۔ کھاؤ، کھاؤ۔ کھاؤ۔ مہربانی، شکریہ۔ تے لیلے لایا ہے؟ جی ہاں۔ کتنے لایا ہے؟ ادھر تو پانچ لایا، گھر کوئی 50 گھر بھی ہے۔ 50 گھر بھی ہے؟ جی ہاں۔ ادھر چھانٹی کر کے لایا ہے؟ نہ، نہ، جڑا ماڑے ماڑے او کری۔ اچھا، تو کیا مل چل رہا ہے لیلوں کا؟ بس، 1 لاکھ 30، 35 سے ہی لگنے۔ تو جو گھر والے ہیں، وہ ایسے مہنگے ہیں یا سستے ہیں؟ وہ مہنگے۔ وہ مہنگا ہے؟ جی۔ اور تو وائٹ ہی چ ہوسن نا، چٹے؟ چٹے بھی ہے، سوہے بھی ہے۔ کہڑا مہنگا ہونا؟ چٹا مہنگا ہونا، سوہا مہنگا ہونا؟ چٹا ذرا لوگ زیادہ پسند کرتے ہیں۔ اچھا، انہاں چار سو پنج آندے۔ تو انہاں مل شل لگا کونی لگا؟ مل لگ گیا بس، 1 لاکھ 30، 35 یہی لگا۔ تو تم کتنا مانگ رہا ہے؟ آج تو دو دو لاکھ۔ دو؟ دو دو لاکھ۔ تو دو جی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ بابا کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک جی، آپ بھی سناؤ۔ اللہ نا شکر۔ آئے ہو منڈی چ؟ آہو جی، ہم منڈی آئے ہاں۔ کہ جنور کندا نے کونی؟ اساں کندا ماشاءاللہ۔ چائی کندا نے؟ چنگے رہے، اس ٹائم چائی کندا ہے۔ ماشاءاللہ ساہیوالن کندا چنگا پیا، اچھا۔ 6 من وزن آ سلسلہ۔ ساہیوالن کندا نے؟ ذرا اس وزن کافی ہونا جی، گوشتاں حساب نال۔ تاں ہن کدھر آئے ہو منڈی کی؟ او نہ ویسے لنگھنے سے تے ٹول بجنا سا، تے میں آخیا چلو کوئی منڈی تکی جلاں، اے بھائی ٹول بجانے سے۔ اے ہمیشہ ہی منڈی وی بجانے۔ اتھا جنور جڑے بکنے نا، ٹولاں باجیاں بکنے۔ میں چلو سر ہن چاہیے نا تکی تے جلاں نا۔ آ جی جنور ماشاءاللہ خوبصورت بدے ہوئے اتھے۔ ہور تساں سناؤ؟ دعا، دعا۔ تے کیسی ہے منڈی؟ مہنگی ہے، سستی ہے، کیا بنیا؟ بس ہونا ہے، تکی کوئی نا۔ جنور سا کندا نا، اس ویلے چیک کیتے ہوسن۔ ماشاءاللہ ٹھیک ہے نا، اساں تے ٹھیک لگی گیا۔ ٹائم لبھی گیا نا، اے چنگا ہوئی گیا، چلو۔ اس منڈی چ نہ صرف ایہا لیلے، اور اس کی کافی زیادہ لیلے نظر ایسن۔ اے سوہے رنگے چ لیلے، ماشاءاللہ، ایک سو ایک خوبصورت اس کی لیلا ملسی آ اور صحت مند لیلا ملسی آ۔ تے دا پار بکرا وی ہے، ماشاءاللہ، او بہت ہی پیارا بکرا ہے جی۔ ہاں صاحب، کیا حال ہے؟ صحت ٹھیک ہے؟ آرام کری رہے ہو؟ ماڑے ہلے تھکی گئے ہو؟ اے لیلے سوہنے، کتنے آندے نے؟ 10۔ کتھوں آئے ہو؟ تھنپال سوں۔ اے ماشاءاللہ انہاں آندے جی لیلے۔ تے اتھا اے بیچنے سا انہاں آندے، کی بکیا وی آ کونی؟ تے کیا ڈیمانڈ کری رہے ہو؟ 1.5 لاکھ۔ تے ملو مل کونی لگا؟ لگے جانا ایک 10 ایک 130 تک آنے، 140 تک۔ بکرا وی سوہنا۔ تے کیا ہن منڈی کیسی جائی رہی ہے؟ سواد کونی؟ سواد کس طرح ایسی؟ ٹائم وی ہے مالک، منڈی آخری ہے، اگلی جمعرات۔ منڈی بہت ہی زیادہ گرم ہے، پر عوام کی ٹھنڈیاں کرنے واسطے اتھا پاپا ہوری موجود ہے۔ عوام کی کھوالی رہے آئس کریم تاکہ عوام اتھوں ٹھنڈی ہوئی تے جائے جی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ لائیاں ہوئی نے آئس کریماں؟ جی، لائیاں ہوئی بالکل۔ کھوالی رہے ہو عوام کی؟ جی، کوئی کھانے پئے، کوئی ویسے تکنے پئے عوام۔ اچھا، منڈی تھوڑی ٹھڈی ہے نا، اے گرم نہیں ہوئی ایسے؟ عوام نہیں آئی۔ تے اج پہلا دیہاڑا ہے یا پہلے ہی لانے رہے؟ آج پہلا دن ہے، ویسے اتنے لائی منڈی تے، تو ویسے پھری ٹری کے بیچی۔ پھری ٹری تو بیچنے ہو۔ کہڑی کہڑی آئس کریم دئی رہے ہو عوام کی؟ آئس کریم کون والی ہونی، ڈبی ہونی۔ تے اے نال کیا بانے ہو اے؟ اے ہن فنگر ہونے تے کھوپا ہونا۔ منڈی کی عوام گرم تو نہیں نا ہوئی زیادہ؟ نہیں، نہیں۔ کیونکہ گرمی بھی ہے، اپروں تساں ریٹ بجھنے تو عوام گرم ہوئی جانی ہے۔ نہیں، نہیں، عوام گرم نہیں، ٹھنڈا کرنے واسطے ہے نا مشین۔ ہاں، مشین تاں ہے جی، باقی اجا ہمارے لیے ویسے بھی عوام بس ریٹ ہی بجھی رہی ہے۔ جی۔ ہاں۔ تو آخریاں دینے کن سی ہے۔ انشاءاللہ، اللہ پاک ہے۔ اس منڈی چ نہ صرف بکرے، بھیڈاں ہی ہیں، بلکہ ماشاءاللہ خوبصورت اور خوبصورت داند بھی ہے جی۔ اے تساں کی داند نظر آئی رہی ہے، اسی وائٹ کلر چ داند ہے۔ ماشاءاللہ، نہ صرف یہ داند ہے، اس تو بیک سائیڈ تساں کی ماشاءاللہ اور خوبصورت داند ملسن۔ السلام علیکم، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ کیا نام ہے؟ شاہنواز۔ کہڑی جا سوں؟ کنیلی۔ کنیلی سوں۔ جی۔ تے کتنے داند آندے نے؟ داند آٹھ آندے نے۔ اے ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اساں جانور چیک کری ہیں جی۔ اے کہڑا داند ہے؟ جی، فتح جنگی ہے۔ فتح جنگی داند ہے۔ منہ چ دوندا ہے، قیمت اس کی 7.5 لاکھ ہے۔ ادھر مارو کیمرہ۔ اے ماشاءاللہ داند تساں چیک کرو جی، بہت ہی خوبصورت داند ہے یہ بھی۔ اس نی کیا ڈیمانڈ ہے؟ چوگا، چوگا، 7.5 لاکھ۔ 7.5۔ یہ چھگا ہے، 8 لاکھ۔ 8 لاکھ۔ ادھر مارو کیمرہ۔ منہ چ دوندا ہے، 5 لاکھ۔ پر نال ایک ہے، 4 لاکھ۔ ہر طرح نی ورائٹی ہے۔ اے دیسی ہے یا فتح جنگی ہے؟ دیسی، دیسی۔ اے دیسی ہے۔ اے دیسی ہے جی۔ تے باقی او ترے جیڑے بدھے او فتح جنگی ہے، تے انہاں جا مل ہے نا دو 7.5 نے، اور اے دا داند ہے 8 لاکھ نا۔ اے ذرا اس تو تگڑا ہے، تے موقع دی مناسبت نال اے ہیٹھ اپر ہو جاسنا۔ نمبر باؤ جی۔ 45، 345، 55 45، 366۔ تے کنیلی ہونے داند۔ تے اج واپس لگے جاسو یا اتھے ہی ہوسو اے؟ اساں جاسو۔ واپس جاسو اے۔ تے کنیلی کہڑی جا ہونے ہو؟ میں گزارا جتے۔ اگر کسے اے داند پسند اچھنے تاں او اے پاپے ہوراں نے نمبر پر رابطہ کری نا تاں اے داند خریدی سکنے۔ تاں ماشاءاللہ داند بہت ہی خوبصورت ہے۔ اس تو بیک سائیڈ تساں چلے جاؤ، اتھا بھی ماشاءاللہ تساں کی خوبصورت، خوبصورت داند ملسن۔ اے وائٹ کلر فتح جنگی داند ہے، تاں اے وائٹ کلر وچ کالے ڈبے داند ہے۔ اے ماشاءاللہ داند بدھا ہوا، ادھر اے داند بدھا ہوا۔ تے دو جوڑیاں اے دانداں نیاں بدھیاں ہویاں۔ انہاں ساریاں قد کاٹھ ایک جیسا ہی ہے۔ اور سٹل اجا اس منڈی وچ جانور آئی رہے گڈیاں پر۔ تے گڈی چ لوڈ ہویا ہوا، اسی انہاں لے جاسی اے اور منڈی چ بکنے سا چلا جاسی اے۔ اتھا عوام بہت ہی دوروں دوروں آئی رہی ہے انہاں جانوراں کی خریدنے واسطے۔ نہ صرف ڈڈیال نی عوام آئی رہی ہے، بلکہ سیاکھ سوں، کوٹھے سوں، کٹھاڑ سوں، ساولا پیرا سوں اور پلاک سوں عوام آئی رہی ہے۔ نہ صرف ڈڈیال نی عوام آئی رہی ہے، بلکہ چکسواری سوں، پلاک سوں، راجدھانی سوں، جرائی سوں عوام آئی رہی ہے انہاں جانوراں کی خریدنے واسطے۔ اس منڈی وچ تساں کی ایک سوں ایک خوبصورت بیل ملسی اے، داند ملسی اے، بکرا ملسی اے، لیلا ملسی اے، اونٹ ملسی اے۔ اکثریت اساں اس منڈی وچ داند چیک کیتے، پر اس منڈی وچ بکرے بھی آئے اور ایک سوں ایک خوبصورت تساں کی بکرا ملسی اے۔ تے ترے ادھر بکرے بدھے ہوئے، ایک ادھر ہے تے دو ادھر پرے۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ کیا ناں اے؟ کیا جا سوں؟ چوڑا موڑ۔ اے بکرے تساں نے؟ اے بکرا اساں چیک کری رہے ہیں جی، ماشاءاللہ خوبصورت بکرا ہے۔ تو اور کاٹھ بھی اس نا اچھا ہے، ہتھ مارو نا تو اے پچھا فیر ٹری پینا۔ سارے دوندے؟ کیا ڈیمانڈ کری رہے نے؟ اس نا 120، تو اس نا 160۔ تو موقع کی نسبت نال گھٹ ہوئی جاسنے۔ تو منڈی چ ہی ہونے ہو یا جاسو اے؟ جی، اساں منڈی چ جی آئے، جمعراتی اچھنے اساں راتی چوڑا موڑ۔ چوڑا موڑے ہی لانے ہو اے۔ ماشاءاللہ، اتھا جانوراں نی خدمت ہوئی رہی ہے جی۔ خان صاحب انہاں نی خدمت کری رہے۔ انہاں کی اتھا پٹھے بائے جائی رہے۔ اتھا منڈی چ نہ صرف مال مویشی بکی رہی ہے، بلکہ اس منڈی چ آئس کریماں، کھکھڑیاں، دوانے بھی بکی رہے اور انہاں کی عوام کھائی رہا تو ہوئی رہی ہے ٹھنڈیاں، کیونکہ اس گرم موسم نی وجہ سے عوام ہوئی رہی ہے گرم۔ اور اے کھکھڑیاں کھائی تے آئس کریماں کھائی تے اپنے آپ کی کری رہے ٹھنڈیاں۔ منڈی کا ماشاءاللہ جانور بہت ہی خوبصورت آئے، پر انہاں نے ریٹ بھی اتنے ہی خوبصورت اور مہنگے۔ جتھے عوام بکریاں، داند، اونٹ بیچی رہی ہے، اے خان کھکھڑیاں بیچی رہیا۔ جیڑے بندے گاؤں وچ مال وغیرہ لینے آن گے نا، تے او مٹھا بھی نال کھان گے نا، منہ مٹھا کرن گے تے کچھ کھان لے کے جان گے نا۔ او اے کھاسن کہ جانور بیچسن ہے؟ دوویں چیزاں بیچسن، اے لے کے جاسن، اے کھاسن۔ جانور بیچی سکنے آں نا، تے اے بھی تے بیچی سکنے آں نا۔ اے صحیح ہے۔ تے کسا بکی رہیا؟ 100 روپے کلو۔ 100 روپیہ کلو؟ کلو چ ایک دانا اچھنا ہوسی؟ ہاں، دو دانے بھی اچھنے، ایک دو بھی دانا اچھنے۔ پھر ٹھیک ہے۔ آ دیکھو، سارا پانی اچھنا شروع ہوئی گیا۔ پلاس پانی کھڈیا ہوا ہے۔ یہ ہن تاں خربوزے بیچی رہیا، پر روڈ نی تساں دوسری طرف جاؤ اے، تاں اتھا ماشاءاللہ خوبصورت اور خوبصورت اور جانور بدھے ہوئے۔ اتھا جانور تقریباً 30 سوں 40 بدھے ہوئے جی، اور ماشاءاللہ ایک سوں ایک خوبصورت تساں کی داند دسسی۔ خاص کر تے اے اگے جے جانور بدھے ہوئے جی، اے ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت جانور ہے۔ خالی اساں جانور چیک کرو جی، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت جانور اور تگڑا جانور۔ اتھا تقریباً نہ صرف یہ داند بدھا، اس تو تساں اگے چلے جاؤ، پانچ سوں چھ داند بدھے اور ساریاں وزن ایک دوسرے سوں زیادہ ہے۔ اس منڈی نا سبھا سوں خوبصورت جانور۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ہے، واجد صاحب، سناؤ، ٹھیک ہو؟ اللہ شکر۔ کدھر آئے ہو؟ منڈی دسنے سے آئے ہاں۔ تساں منڈی تکنے سے آئے ہو یا جانور بیچنے سے آئے ہو؟ اصل تکنے سے آئے۔ تکنے سے آئے ہو؟ کوئی جانور پسند آ گیا تانے کونی؟ تکنے سے آئے، کوئی تکنے آ، کوئی سوٹیبل۔ سو یہ جمع لے ریٹ ہی تکی رہے۔ ریٹ منڈی کو تیز ہے۔ تیز ہے۔ انہاں جانوراں میں پتہ کتنے کونی؟ ہاں، ہاں، تکنے۔ داند تکی رہے ہو، بکرا تکی رہے ہو، اونٹ تکی رہے ہو؟ اصل ذرا تکنے اور تیرا سارا پتہ لگے گا۔ او اس کو کونی ویسے یار، تو جا۔ جی۔ ایک سو بھاگ تا بھائی لگنے کونی؟ ہاں، ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے، ٹھیک۔ اے جو جو اگے جاساں تو حساب کتاب ہے سو آؤٹ ہونے جاساں۔ جاساں۔ گل اس طرح ہے کہ ٹائم مزید ہوسی تے پھر۔ تو منڈی اچھو تو ویسے ہی مالی حساب کتاب سو آؤٹ ہی ہو جانے۔ آؤٹ ہی ہو جانے۔ بندے نے ویسے دماغ خراب ہو جانے۔ اس منڈی نے سب سو تگڑے اگر داند تساں گھننا تے روڈ نی تساں رالی طرف آئی جاؤ، تے اس بورڈ نے نیچے، اے اپر لگا، اس نے نال اے داند بدھے ہوئے، تاں تساں اتھوں اے داند گھنی سکنے ہو۔ اس تو رالی سائیڈ بھی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت داند بدھے ہوئے۔ اے تک پاپا ہور آنی رہے، اسی اتھا بنسن ہے تاکہ عوام کی اے سامنے دسن ہے۔ انہاں جانور کوشش کیتی ہے روڈا نال بنھے جان، تاکہ جیہڑی اپروں عوام گزرنی نا گڈیاں پر، تاں انہاں کی اے جانور ضرور دسی جانا۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اتھے جانور بدھے ہوئے، ہر کلر تساں کی جانور ملسی ہے، چٹا بھی ملسی ہے، کالا بھی ملسی ہے، سوہا بھی ملسی ہے، جیہڑا تساں داند لوڑنا اس قسم تساں کی داند ملسی ہے۔ ایدھا کوٹ کالا اساں داند چیک کری جی، ماشاءاللہ دیکھو نا کتنے خوبصورت خوبصورت داند بدھے ہوئے۔ اور نیچا اساں ایک داند چیک کیتا جی، تو ماشاءاللہ او بہت ہی خوبصورت داند، بہت ہی خوبصورت داند بدھا جی۔ اس نے ایک بیک سائیڈ بھی اساں چیک کری نے، ماشاءاللہ سوہا داند بدھا، او بھی بہت ہی خوبصورت داند ہے۔ چاچا ہور اسی گھننا چاہنے ہیں۔ کیا بانے جی اس داندا نا تساں؟ میں اس بیڑے نا انہاں کی آکھیا 3.10۔ 3.10۔ 3.10 میں آکھیا۔ تساں کتنا منگنے ہو جی؟ 3.80 منگے۔ 3.80 او منگنے پے۔ تے مڑی اے پھر آخر پر آئے ڈیڑھ اپرو۔ 3.5۔ ہاں، 3.5۔ ہاں، 3.5 پر میں ڈیڑھ نہیں۔ ساڑھے ترے پر آئے، تے مڑی ترے آخر پر 45 آخیا نے۔ تساں نی قدر ہے۔ یہی نہ آخیا۔ تساں نی قدر ہے۔ تے تساں گھنی جو 3.5 نا، اے آنے 45 نا دیو۔ نہ، 45 نا نہیں آخیا انہاں، پھر آخر پر 45 آخیا۔ میں 3.10 پر گنڈ ماری۔ تساں 3.10 سو اپر نہ چاہنے پے۔ میں نہ گیا۔ گنڈ ماری ہوئی نے۔ میں 3.45 پر مڑی گنڈ ماری۔ چاچا، او پچھا تا ٹلے سا ملو تے فکس ہوئی گیا۔ تو ہن سو کتنا بیا۔ اساں ہے پیار محبت تساں نال کری کندا، جیہڑا جائز مزدوری دیسو۔ 3.45 تساں مارے ڈھائی کندا۔ 3.45۔ ہاں۔ تساں 3.45 پر راضی ہونے پے ہو؟ میں اجے تک چلو تکنا نا، جے صورت حال سوچنا نا، پر نہیں میں آخنا کہ تھوڑے 3.10 پر سو اپر نہیں اشنے پے۔ او 30 گھٹی گئے، آنے تساں 30 بدھو ہے گیا۔ چلو تکنے، دانا پانی نی گل ہی۔ جے دانا پانی ہویا تے آئی جاسی، دانا پانی نہ ہویا۔ اے دانا پانی ہور بھی سب لکھیا ہوا ہے۔ مقدراں نصیباں نی ہے۔ جے ماڑے نصیباں چ ہویا، ماڑے صحیح لبسی ہے۔ نہیں ہویا تے ہور کسے نی جاسی۔ کوئی بیعانہ شیعانہ دتا نے کوئی نی؟ اے بیعانہ مکی آنے کہ کوئی 1000 کھنڈ دیئی جا، 1000 کھنڈ دیئی جا۔ میں آخیا اجے میں کوئی ویڈیو ٹوری ہے، ویڈیو چیک ہوسی، اوہدیاں بعد تساں نال زبان ہو جاسی۔ پونڈ لگسن پھر۔ پونڈ آلی گل نہیں، میں گھننا جانا، پونڈ آلی گل کوئی نہیں ہے۔ آنے ویڈیو بنایا تے ذرا کسے ویڈیو بھیجسو نا۔ ظاہر ہے، گھرانے کی دسنی پینی نا۔ راضی کرسن۔ گھرا نے بندیاں کی دسنی پینی نا کہ چیز پسند کرنی پینی ہے۔ کہ تو یو کے والے پسند کرنے ہونے نا۔ یو کے والے بھی پسند کری کندے، ویڈیو دورا جیاں جانی، یہ گل نہیں ہے۔ ہن میں تے تساں ماڑی ویڈیو بنانے پے ہو، دورا جیاں جاسی، یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ ہر بندہ تکسی ماڑی ویڈیو۔ پر یہ آ کہ چیز پجنے پجانی وچ ہونی ہے، یہ گل نہیں۔ ہر بندہ ایک تکنا ڈنگر، ویڈیو جانی، ہر ڈنگراں نی ویڈیو بنانے، ہر بندے وچ بنانے، بڑے دورا جیاں جانی، ہر بھین بھرا تکنا ہے اس چیز وچ۔ چلو جی چاچے ہوراں اے پسند کیتا ہے داند، تے او اساں 3.10 میں گنڈ ماری ہوئی آ، تے پاپے ہوراں نا پچھا کروائی رہیا، پر اتھوں آپو اگے نہیں گئے، آنے مارے گنڈ مارن گیا اتھا۔ چلو باقی آ کہ ہن دانا پانی اس داندا لکھیا ہویا انہاں نے گھر، تے انہاں نے گھر جاسی ہے، تے جس نے گھر ہویا اس نے گھر۔ 45 پر گنڈ ماری گئے۔ ایک اور داند چیک کیتا جی۔ سبھاں سو خوبصورت اگر داند لگا نا مکی اتھے، تے ایہا لگا ہے جی۔ باقی خوبصورت ہے، پر انہاں ساریاں چوں اے اساں کی ماشاءاللہ پیارا لگا ہے جی۔ بہت ہی خوبصورت داند ہے جی۔ تے اے داند بھی ماشاءاللہ بہت ہی پیارا ہے۔ تے اے کالا چٹا داند ہے۔ تے اے داند تساں ویکھو ہے جی، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، داند ایک بار تساں تکو ہے جی۔ بہت ہی خوبصورت داند۔ مہندی رنگا جی یہ داند ہے جی۔ ماشاءاللہ، پیارا داند ہے۔ کیا کوئی دوندا ہے کیا؟ دوندا ہے۔ تے کتنا کو وزن ہوسی اس، کیا آخنے ہو؟ وزن ہوسی 5.5 من۔ 5.5 من۔ تے کیا ریٹ بنانے ہو اس نا؟ جناب، منگیا تو 5 لاکھ سی، 4.5 لاکھ نا دتا ہے۔ دیئی رہے ہو؟ سیل کریے۔ ہاں، لے رہا ہے، اللہ نے راج۔ سبھاں سو خوبصورت اگر داند بھی نظر آیا سی نا دوروں، تے ایہا نظر آیا۔ تے پاپے ہوراں نوں پچھیا تے پاپا ہوراں نے بکیا ہوا ہے۔ ذرا خوبصورت جانور ہوئے جی او پہلے بکی جانا ہے۔ تے ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت داند ہے جی۔ اے تساں چیک کرو، تے باقی چاچا ہوراں داند آندا ہے۔ میں حالی بھی چیک کرنا، پسند کرنا پھر۔ صحیح، میں چیک کرو، اس نے دند چیک کرو، لتاں چیک کرو، کھر چیک کرو، ہر چیز تساں چیک کری سکنے ہو۔ نسی گیا نے تو پلے تساں نے پئی جاسی۔ ماشاءاللہ پیارا جانور ہے جی، اے بھی جانور سارے ہی خوبصورت ہے، پر اساں جیسا کہ اس سے پہلو بیا سی۔ اچھا جناب، عزت کرے۔ ریٹ شیٹ چیک کری کہ جناب باہروں بھی، پھر اچھا انشاءاللہ تسلی کری تے۔ ماشاءاللہ اتھا اساں چیک کیتے جی، خوبصورت خوبصورت داند بدھے اور ریٹ بھی ماشاءاللہ انہاں نے اچھے۔ باقی میں نا چاچا مارو موٹر سائیکل کی کک تے گھر جاؤ، گھر آلیاں کی داند چیک کراؤ تے گھنی جاؤ، اے نہ پچھا ہور گھنی تے لگا جا کوئی۔ اور جاسی نا۔ جیسا ماڑے سب پسند کرسو تے نا ہور کوئی گھنی تے لگا جا۔ اور جدھر میں آخے وے ریٹے پر اللہ کرا تاں ہوئی ہے، 3.10۔ حالات لگنے کوئی نی۔ عوام منڈی وچ آئی رہی ہے، جانور پسند کری رہی ہے، انہاں نے ریٹ لائی رہی ہے۔ تے گھننے والا اپنے ریٹے لائی رہیا تے بیچنے والا اپنے ریٹے لائی رہیا۔ اور سٹیج جا عوام آئی رہی ہے۔ اے رش نی صورت حال دیکھی کہ کتنا زیادہ رش ہے۔ اے ساری عوام آئی رہی ہے منڈی وچ جانور گھننے واسطے۔ باقی ہن اساں ٹور کری گھننا ہے گھراں نی طرف، کیونکہ موسم ہور کافی زیادہ گرم ہونا جانا ہے۔ تے سو اس گرم موسم وچ اساں کھلن نہیں ہونا پیا۔ تے اساں ہن اتھوں اساں نکلاں ٹیم نال۔ تے منڈی بہت ہی زیادہ گرم ہے، ریٹ تیز ہے۔ گل اوہی ہے کہ عوام اتھا آئی رہی ہے چسکے لانے واسطے۔ اچھا، او ماحول ماشاءاللہ تکی رہے، ریٹ وغیرہ چیک کری رہے، تے عوام جیہڑی جانور خریدسی نا، او لاسٹ پر ہی خریدسی ہے۔ تے باقی اگر اج وی ویڈیو دوران کسے قسم دی غلطی کوتاہی ہے تے معاف کرے، تے بہت جلد تساں نی خدمت وچ نویں ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دوستو اجازت، فی امان اللہ، خدا حافظ۔